Bienvenidos ta komon. Ahora li jk'otutik ta jun ach' estudio, koliyal xkalbetik li Kajvaltik, li jk'otutik ta estudio número 6. Ahora ja' ta jk'eltik, ta jchantik k'uyelan xu' jun jch'unolajel, jun cristiano xkuxi ta muyibajel. K'u cha'al, porque oy yu'un la plena seguridad de que pojbil, tabil ta sa'el ta stojolal ti Kajvaltike. Ahora li vi ja' ta jchantik ti estudiotike, ja' sbi Confianza solo en Cristo. K'uyelan ti pojel, ti ich'el ta k'ux, ja' no'ox ti mi laj jpat ko'ntontik ta stojolal ti Kajvaltike. Ma'uk ta kipal jtuktik, ma'uk ta jbijil jtuktik, ma'uk ta jtzatzal jtuktik ti ta jtatik ti lekilale, ti ich'el ta k'uxe, ja' no'ox ta stojolal Kajvaltik. Jech k'u cha'al jun k'ak'al laj yal ti Martín Lutero: k'alaluk ta jk'el ti jkuxlejale, xi, chka'i jba que completamente ch'ayemun. Pero k'alaluk ta jk'elbe xkuxlejal y ta jpat ko'nton ta stojolal ti Kajvaltike, yu'un mu'yuk, mu stak' xi ch'ay, mu'yuk ch'ayemun, xi laj yal el apóstol Pablo, perdón, ti Martín Lutero. Y el apóstol Pablo ja' jech yelan la xchixchanubtasotik ti ta Filipenses, k'u yelan laj yak'be ti scarta ta stojolal ti jnaklejetik, ti jch'unolajeletik tey ta Filipos. Nuestro versículo de memoria xi ta xal ta Filipenses 3:10 y 11, ja' te ta jchantik para esta ocasión: A fin de conocer a Cristo y la virtud de su resurrección y participar de sus padecimientos hasta llegar a ser semejantes a Él en su muerte, para llegar de algún modo a la resurrección de los muertos. Bueno, oy te jun error tz'ibabil, pero ja' jech yelan ta xal nuestro versículo para esta semana, para este día. Ja' ta jk'eltik, ja' ta jchantik k'uyelan ti ta jpat ko'ntontik solamente ta stojolal ti Kajvaltike. Entonces ti jk'ototik ta capítulo 3, ta capítulo 3 del libro de Filipenses, xi ta xalbotik el versículo 1. Por lo demás, hermanos, gozaos en el Señor. Li Pablo ta xiyalbotik k'u la yelan stak' o k'u la yelan sk'an chijmuyibajotik. Pero ta xijmuyibajotik ta sventa, ta stojolal ti Kajvaltike. De hecho, ti libro de Filipenses ja' ojtikinbil k'u cha'al el libro del gozo. K'u cha'al, porque ta solamente cuatro capítulos, ta cuatro capítulos no'ox, ti Pablo ta spas repetir la palabra gozaos o muyibajanik, xi ta xal li Pablo, durante 17 ocasiones o 17 veces ta jtatik ti palabra muyibajanik, xi ta xal el apóstol Pablo. Pero ahora ta xak'botik un motivo muy en especial, xi ta xal li vi: Por lo demás, hermanos, kermanotak, muyibajanik ta stojolal o ta sventa ti Kajvaltike. Y ahora ta xal: A mí no me es molesto el escribiros a las mismas cosas y para vosotros es seguro. Ta xal el apóstol Pablo: mu'yuk bu chopol chka'i, mu'yuk bu chlam chka'i yalbeloxuk, stz'ibabeloxuk ti k'usi kalojboxuk xono'oxe y chakalboxuk yan vuelta. K'u la si ta sk'an ta xalbe ti hermanoetik tey ta Filipos ti apóstol Pabloe, ja' la ti ak'o muyibajikuk, ak'o spasik gozar plenamente la salvación. Bueno, li ma'uk chal k'usuk no'ox muyibajel, sino que li muyibajel li vi ja' ti k'alaluk ta kak'tik, ja' jun muyibajel ta stojolal ti Kajvaltike. Ma'uk jun muyibajel li k'u cha'al ta xak' li banumil o li sba ti banumil. Porque li gente tana li vi ta sk'an muyibajel, ta sk'an lek oy ti xkuxlejale. Ti k'usi batem ta yo'nton, ta sa' ti gente tana li vi, ja' ti muyibajel, ti muyibajele. Pero k'alaluk ma'uk ta jsa'tik ta stojolal ti Kajvaltike, k'alaluk mu'yuk buy ta jsa'tik ti muyibajel chlik talel ta stojolal Kajvaltike, ta jsa'tik muyibajel ta sventa sba ti banumile, y skotol ti lo'lael, skotol ti muyibajel ta xak' ti sba li banumile jeche' lo'lael, jeche' mu'yuk lek. Por eso li muyibajel ta sk'an ta jtatik, li muyibajel ta sk'an ta jsa'tik, el apóstol Pablo o ti sk'op li Kajvaltike, ja' ti muyibajel ta stojolal ti Kajvaltike. Por eso ta xiyalbotik: yu'un chakalboxuk yan vuelta, como que li Pablo li vi ma'uk to primera vez jech ta xal, sino que chkalboxuk yan vuelta. Entonces chijbatutik ta versículo 2. Ahora sí como que tzotz ta xk'opoj el apóstol Pablo, porque xi ta xal li vi: Guardaos de los perros, guardaos de los malos obreros, guardaos de los mutiladores del cuerpo. Bijanik me, xi laj yal el apóstol Pablo, bijanik me. Guardaos, xkaltike, bijanik. Mu xalajik ta lo'lael, en otras palabras. Y hasta li Pablo yu'un tzotz ta xal, hasta ta sbis ta tz'i'. Bueno, li ma'uk batz'i tz'i', ma'uk yu'un ta xal: bijanik me yu'un ti jti'val tz'i'etike, mo'oj. Ma'uk animal tz'i' ta xal, sino que li Pablo li vi yu'un ja' ta sbis, ja' ta xal, ta sbis ta tz'i' ti buch'utik chopol jchanubtasvanejetik, jlo'lavanejetik. Ahora ta jak'bot, mi hermano, mi amigo, si en los tiempos del apóstol Pablo, li ta stiempoal li Pabloe, oy xa ono'ox ti chopol jchanubtasvaneje, an k'u yelan xana'ik en los tiempos que kuxulutik? Me ch'abal xa xana'ik li perroetike o me más to ep ti perro lok'em talel en nuestros tiempos? Laj kiltik la semana pasada que hasta li Pablo ta xal que oyutik ta jun tiempo maligno y perverso. Entonces el apóstol Pablo como que toj tzotz li k'usi chale porque ta xal ta versículo 2, k'el abaik, cha'bi abaik ta stojolal ti tz'i'etike. Pero te ta sjambe sk'oplal buch'u ti tz'i'etike. Cha'bio abaik ta stojolal ti chopol obreros, chopol jcholk'op. Sk'op Kajvaltik chal yiluk pero ma'uk sk'op Kajvaltik yakal ta xal. Es algo muy fuerte, es algo muy duro ti k'usi chalbotik ti Pablo tana li vi. Porque k'u chal ta xal li vi, hasta ta xal: guardaos de los mutiladores del cuerpo. Jilbajinvanejetik xixkaltik. Jilbajinvanejetik, jlo'lavanejetik, tz'i'etik, chopol jcholk'opetik, obreros malos. Ahora, k'u cha'al yo' jech ta xal el apóstol Pablo? K'u cha'al yo' ta sbis ta perros, sbis ta malos obreros, sbis ta mutiladores ti jcholk'opetik en ese tiempoe? Ta versículo 3, ta xiyalbutik o ta xalbe sk'oplal el apóstol Pablo. Porque nosotros somos la circuncisión, los que en espíritu servimos a Dios y nos gloriamos en Cristo Jesús, no teniendo confianza en la carne. Xana'ik k'u cha'al yo' jech laj yal el apóstol Pablo? Es que en los tiempos de Pablo och talel jun chanumtasel ta stojolal el pueblo. Och talel jun chanumtasel que ta xalik ti buch'utik xchanumtasvanik, buch'utik spasik batel evangelizar, buch'utik chalik batel ti sk'op li Kajvaltike. Es que li ta stiempoal li Pablo xkaltike li judíoetike, es que nopem xa'ik ta spasik celebrar las fiestas ceremoniales k'u cha'al la Pascua, la fiesta de las primicias, la fiesta del Pentecostés, bueno, sjukubal li k'in xkaltik albilik ta xcha'biik ti judíoetike, yu'un sigue o ta spasik practicar. Y ma'uk no'oxtok, li buch'utik gentiletik, li buch'utik ma'uk steklumal Kajvaltik ta xch'amik li sk'op li Kajvaltike, ta spas sbaik convertir li ta cristianismoe, entonces li judíoetike ta spasik obligar que ak'o xich'ik circuncisión y también ak'o xcha'biik las leyes ceremoniales k'u cha'al albil ti ta Antiguo Testamento. Entonces li chanumtasel taje pues era muy común. Toj ech'em ep jech buch'u ta xchanumtasvan. Por eso k'aluk ta xkiltik ta Hechos capítulo 5, perdón, ta Hechos capítulo 15, tey la spasik jun muk'ul concilio ti apóstoletike, ochik ta sk'elel, ta xchanel, ta sbeiltasel xkaltik, me yu'un ono'ox sk'an ti circuncisione, me yu'un sk'an snak'ik ti leyes ceremoniales ti k'u yelan albil ta Antiguo Testamento o mu'yuk xa. Y tey ta Filipos pues oy k'ot jechelan ti chanubtasel ta stojolal la iglesia. Por eso el apóstol Pablo laj yal batel: bijanik, bijanik, cha'bi abaik, k'el abaik, mu xalajik ta lo'lael ta stojolal ti chopol obreroetike. De hecho li Pablo ta xalbe sk'oplal ti buch'utik jech ta xchanumtasvanik en los tiempos de Pablo, ja' sbiinojik k'u cha'al judaizantes. En varios pasajes, en varias cartas ti k'u yelan la stz'ibta ti apóstol Pablo chalbe sk'oplal ti buch'u ta sujvanik ta circuncisión, ja' la sbiinik judaizantes. Entonces el motivo de nuestro estudio para el día de hoy, en este momento, ja' ta jk'eltik k'u yelan con el concilio, k'usi chap yu'unik ti ta concilio ti tey ta Hechos capítulo 15. Y también cuál es el punto que sk'an ta xal el apóstol Pablo. Y es que k'u cha'al ti sbi ti estudiotik para esta ocasión, Confianza solo en Cristo. ¿Buy ta jpat ko'ntontik? ¿K'u yelan xu' ta jna'tik si realmente o completamente jtaojtik li pojel ta stojolal li Kajvaltike? ¿Me oy to k'usi yan sk'an jpastik o solamente ta jpat ko'ntontik ta stojolal ti Kajvaltike? Porque en los tiempos de Pablo, k'u cha'al laj kal xa, y en la iglesia de Filipos k'ot esa enseñanza ta stojolalik. Y jech yelan ta xalbik li hermanoetike. Entonces ta xalbotik li apóstol Pablo y ta sjambe sk'oplal que mu'yuk xa sujelal, mu'yuk xa sbalil ti circuncisione. Aunque li ta vo'ne yu'un tsots sk'oplal, tsots sbalil, yu'un ta melel jech yelan laj yal li Kajvaltike. Era como un pacto, ja' jun trato, ja' jun pacto laj yak' li Kajvaltik ta stojolal a su pueblo. K'u cha'al laj jchantik, mu jna' me xana'ik to, y laj jchantik el libro de Éxodo y laj kiltik que antes de que xlok'ik talel el pueblo de Israel laj yich'ik pasel circuncidar. Laj esa generación, k'aluk el pueblo de Israel antes que x'och batel en la tierra prometida, Josué la spas circuncidar a todo el pueblo, a todo el pueblo antes de poseer, antes de que x'ochik batel li ta tierra prometidae. Yu'un tsots sk'oplal, jech laj yal mantal li Kajvaltike y que todo el pueblo tiene que ta xich' pasel circuncidar. Ahora, como jech nopem cha'ik el pueblo judío, ahora li buch'utik cristianoetik o li buch'utik gentiletik, paganoetik ta xch'amik, ta xch'unik li Kajvaltik en los tiempos de Pablo, tiene que chavich'ik circuncisión, x'uteik. Cuando realmente mu'yuk xa sbalil. Por eso Pablo en otra ocasión laj yal: k'aluk me oyutik ta stojolal li Kajvaltike, ni la circuncisión oy sbalil ni la incircuncisión. Ahora lo que cuenta, lo que vale es nuestra fe en Cristo Jesús. Ahora ta jk'an chi'och batel ta otro punto. ¿K'u yelan xu' ta jtatik li pojele? ¿K'u yelan xu' ta jtatik la salvación? ¿K'u yelan xu', buy ta jpat ko'ntontik para que jna'tik, para que jchantik, para que xka'itik que realmente somos salvos? Yu'un ta melel jtaojtik li kuxlejale, jtaojbetik ti slekilal yo'nton li Kajvaltike. En muchos pasajes de la Biblia, es más, desde ta Antiguo Testamento y ta Nuevo Testamento, chkaltik ava'ik, li salvacione siempre ha sido solamente por gracia. Solamente por gracia. Yu'un ti buch'utik kuxiik también ta Antiguo Testamento, ¿buy la staik ti pojale, buy la staik ti kuxlejale? La spat yo'ntonik ta Kajvaltik. Ta xalbotik ta Génesis que Noé halló gracia ante los ojos de Dios. Ja' no'ox li ta vo'ne, ta Antiguo Testamento xkaltike, la spat yo'ntonik que Cristo chtal vok'uk, chtal ayanuk, chtal chamuk ta stojolalik. Y entonces k'u yelanuk ta spasik celebrar la Pascua, ta smilik el cordero, chak'ik sacrificio sventa smulik. Ma'uk yu'un ja' ta xpojvan li chije, mo'oj. Simplemente jech k'u cha'al jun acto de fe laj yak'ik que Cristo ta chamuk ta stojolalik. Por eso k'aluk cham li Kajvaltike, por eso k'aluk laj li Kajvaltike, te no'ox laj sk'oplal li sacrificioe, laj sk'oplal li Pascuae, laj sk'oplal skotol ti k'inetik ta spasik k'u cha'al, porque el cumplimiento k'ot o jul ta stojolal ti Kajvaltik Jesucristo. Siempre, siempre la salvación ha sido por gracia. Por gracia sois salvos, xi ta xal el apóstol Pablo ta Gálatas. Por fe, xi ta xalbotik ta libro de Romanos. Por fe, ta xch'unel, me la pat avo'nton, me la ch'am li Kajvaltike. Y laj mismo Kajvaltik laj yal ta San Juan 3:16: Porque de tal manera amó Dios al mundo, tal yak' kuxlejal para que todo aquel que en él cree, ja' ti buch'u ta xch'une, ja' ti buch'u ta xch'ame, yu'un mu'yuk buy ta sta lajbal, mu'yuk ta sta perdición, sino que ja' ta jtatik pojel, ja' ta jtatik kuxlejal. Pero solamente ti mi laj jpat ko'ntontik ta stojolal ti Kajvaltike. Xana'ik lek k'u cha'al k'alaluk años anteriormente o años antes, k'alaluk Pablo te jelav personalmente ta Filipos, k'alaluk ochik ta chukinab xchi'uk ti Silas. Xana'ik to ese incidente, te oy ta Hechos capítulo 16, k'alaluk ti apóstol Pablo xchi'uk ti Silas yich'ik tsakel ta chukinab, yich'ik tsakel ta chukel, ochik ta k'ejimol, jam li chukinabe. Chkal resumidamente la historia, y hasta laj yak' cuenta li carcelero, hasta yu'un ta smil xa ox sba. Y entonces Pablo laj yalbe: Mu xamil aba, no te hagas ningún daño, no te hagas ningún mal, li' oyunkutike, mu'yuk buch'u jatabem. Y entonces ja' to te ti carcelero de Filipos laj yil que realmente ta muyibajel oyik, kolemik li Pablo xchi'uk li Silas. Tenían una fe incomparable yu'un ta melel spatoj yo'ntonik li ta Kajvaltike. Claro que ti carcelero mu to sna' buy ti fuente de confianza, fuente de felicidad, fuente buy ta staik xmuyibajik ti Pabloe. Por eso la sjak': An, ¿k'usi xu' jpas ti jo'on eke para que yo sea salvo? Y Pablo laj ono'ox yal komel: Cree en el Señor Jesús. Ch'uno li Kajvaltik Jesuse, entonces te chata apojel, te chata akuxlejal ta atojolal y ta sjunul afamilia. Entonces Pablo jech un laj yal, o sea k'alaluk, bueno, ti carcelero taje fue uno de los primeros creyentes, ja' ti buch'u bayel la xch'un talel ti sk'op li Kajvaltike. Y entonces como que chch'ay ta yo'ntonik, xi xkaltik li Pablo, por eso tuvo que escribir nuevamente esta carta para que xalbe batel que mu'yuk xa sbalil ti k'usi ta jpastike. De hecho kermanotak, el otro punto que ta jk'an ta jpastik aclarar en este momento, k'elo me avilik k'usi ta xal el apóstol Pablo. Nunca me buy ta xal, nunca me buy jbeluk laj yal: Ahora mu'yuk xa me sbalil ti sleytak li Kajvaltike, bueno, k'ucha' xkaltik la ley moral, la ley de los 10 mandamientos, en ningún momento ta spas invalidar el apóstol Pablo. Es que ¿xana'ik k'usi li problema, el problema del cristiano, el problema del creyente? Es que ja' li pukuje mu'yuk bu lek ta xil, mu'yuk bu lek ta xa'i k'alaluk oy jun cristiano equilibrado, un cristiano que sna' lek k'u yelan el lugar de la salvación de Cristo y el lugar de la observancia de los mandamientos de Dios. O me tsk'an ta xik'ot batel ta jot, o me tsk'an ta xik'ot batel ta jot. K'ucha'al la spasik ti hermanotik tey ta Filipos, ti mutiladores, ti perros, k'ucha'al laj yal li Pablo xkaltike. Es que para que xata li pojele, para que xata li salvacione, tiene que sk'an xapas li vi. Tiene que xa circuncisión, tiene que xapas celebrar ti leyes ceremonialese. Cuando realmente ma'uk jech yelan ta sk'an, ma'uk jech yelan ta xalbotik el apóstol Pablo. Por eso laj yal ti apostole: Mu'yuk xa sbalil. Mu'yuk xa sbalil. Ahora, como claro laj yikta komel ti Pablo xkaltike que mu'yuk xa sbalil, que ma'uk te ta jtatik o li pojele, ma'uk te ta jpat o ko'ntontik por las obras de la carne. Ahora tana li gente xtok ne chbat ta otro extremo xtok un. Como que taje ta jun extremo oy. Ahora mucha gente chbat ta otro extremo. ¿K'usi chal li otro extremo? Ahora tana li vi mu'yuk xa sbalil ti yabtel ti Kajvaltike. Ahora mu'yuk xa sbalil ti leye, ahora ch'abal xa k'usi ta jpastik. Ahora li cristiano tana quiere o prefiere vivir una vida de libertinaje. Hasta ta púlpitos ta xich' alel: Mu'yuk xa sbalil ti smantal li Kajvaltike, ch'ayem xa li smantal li Kajvaltike, te clavado kom ta cruz li smantal li Kajvaltike, ahora libre oyutik. Oy hasta jlom ta xal: Es que ti mi laj jta pojele, yu'un pojbilun o. Yu'un pojbilun o. Y hasta oy xa otro jun corriente och talel, ochem talel más bien, oy xa ep gente ta xch'un en el universalismo, hasta xi ta xalike: Mi Dios es amor, ja' Dios es amor. A bueno, ti mi Dios es amore, entonces mu'yuk buch'u junuk chch'ay. ¿Cómo es posible que Dios ta sk'an ta stak batel ta castigo junuk skerem, junuk stseb, siendo que Dios es amor? Es que sk'anojutik ta komon y jkotoltik ta jtatik pojel. Xapas k'usi xapas, xach'un k'usi xach'un, yu'un chata li pojele. Mu jna' me chavak'ik cuenta. Ahora tana li vi hay una polarización. O sea, hay dos polos opuestos. Jot chbat ta jot li vi, jot chbat ta jot li vi, pero li pukuje mu sk'an que ta o'lol oyutik. Mu sk'an que chka'ibetik smelol realmente cuál es el propósito de la palabra de Dios. En otras palabras, ti k'usi tsk'an chkojtikintik li Kajvaltike, k'usi tsk'an chkojtikintik li Pabloe, li pukuje mu sk'an. O me chapas de un lado o me chapas de otro lado, pero menos que yu'un ta o'lol oyutik o ta xkak'betik su lugar la gracia realmente k'u yelan tsk'an li Kajvaltike y también k'u yelan los mandamientos de Dios, que ja' como una regla, como una guía para el cristiano. Bueno, ja' to ta jambe smelol ta jlikel, pero mientras jpastik avil leer k'usi ta xal ta versículo 4. Porque buch'u tspat yo'nton en la obra, buch'u tspat yo'nton en la carne, li jo'one xi laj yal el apóstol Pablo: Aunque yo tengo también de qué confiar en la carne. Si alguno piensa que tiene de qué confiar en la carne, yo más. El apóstol Pablo laj yal: Ti mi chak'an chapat avo'ntonik ta sventa li carne o ta sventa li yabtelale, jo'ne pasem ku'un, xi laj yal el apóstol Pablo. Es más, li jo'ne, xi, yo tengo también de qué confiar. Ahora sí, Pablo ta spas presentar sus credenciales, ta spas presentar sus méritos, si es que fuera válido para Cristo, xi laj yal el apóstol Pablo ta versículo 5 li yakal ta jk'el, Filipenses capítulo 3, versículo 5 ta xal: circuncidado al octavo día. Laj kich' circuncisión vaxkib k'ak'al jvok'el. Nene' laj yich' pasel circuncidar li Pabloe, del linaje de Israel. Jo'ne snitilulun Israel. Linaje ja' el linaje de la tribu de Benjamín, hebreo de hebreos y en cuanto a la ley, fariseo. Jo'ne, xi li Pabloe, laj kich' circuncisión al octavo día. Soy de la tribu de Benjamín. Soy del linaje de Israel. En cuanto a la ley, me jna' ti leye, fariseoun. En cuanto al celo, perseguidor de la iglesia. En cuanto a la justicia en la ley, irreprensible. Me oy buch'u nak'em yu'un mantal, me oy buch'u yu'un ja' snitilul Israel, tribu Benjamín, ya sa' ta xal que yu'un laj yich' xchanumtasel bajo los pies de Gamaliel, uno de los grandes maestros de fariseo, fariseo de fariseos. Sna' ti leye, irreprensible, mu'yuk buch'u xu' stik'un ta jsat, jo'ne pasem ku'un. Taje skotol, skotol li taje. Mi oy buch'u tsk'an tstoy sba, xi el apóstol Pablo, jo'ne pasem ku'un. Jo'ne pasem ku'un. Y muchas de las veces li vo'tik en el tiempo que kuxulutik, sin darnos cuenta, mu'yuk bu chka'tik cuenta, pero muchas veces ti k'usi ta xal li apóstol Pablo li bin. Pero ta xalbutik ta versículo 7, antes de que xjel jnopbentik o xijtoyech ta jpasbatike. Ta versículo 7 ta xal: Pero cuantas cosas eran para mí ganancia, las he estimado como pérdida por amor de Cristo. Skotol li taje ch'abal k'usi sbalil ta stojolal ti Kajvaltike. Por eso ti mi oy buch'u tsnop ku'untik, mi oy buch'u jech ta xal, mi oy buch'u jech ta xk'ot ta snopben: A, li jo'ne más lekun, a veces oy xi ta jnoptik. Hasta ta jko'oltaje sbatik, bueno, ja' xa jchi'iltik k'u cha'al ti fariseo. Discúlpenme, kermanotak, ti mi chopol chava'yik ti k'usi ta xkale, pero ja' jchi'iltik k'u cha'al ti hipócrita x-utel li Kajvaltike, k'u cha'al. Porque li o'tike lek xka'aytik jpastik presentar nuestras credenciales como el apóstol Pablo. Tal vez ta jnoptik, tal vez mu'yuk chkaltik, pero ta jnoptik: A, li jo'ne ta jch'inal jch'unoj li Kajvaltike. Hasta oy ta xalik: Hasta li jo'ne yu'un ta cuna adventista livok', hasta li jtote, li jme'e, li jmuk'tote, li jyayae, ti yu'un desde segunda, soy adventista de segunda, de tercera generación, xijchiutik. Validando, o jech xkaltik k'u cha'al li Pablo: En cuanto a linaje, soy linaje ta Israel, en cuanto a tribu, de la tribu de Benjamín. Y hasta ta xkaltik: Bueno, es que desde ta jch'inal laj ka'ital li sk'op li Kajvaltike, yu'un desde ta jch'inal laj jchan las doctrinas. K'alal limuk'ib tale, lijelav tal, tal es cargo, tal es cargo, tal es cargo, ahora llevo tantos años anciano-un ta iglesia, líder-un ta iglesia, soy presidente de club de laicos y bueno, entre otras credenciales k'usi ta xkaltik, pero chkalbot ava'i, mi hermano, mi hermana, me tal li Kajvaltike, ma'uk me ta sjak'bot, ma'uk me ta xalbot: Jayib jabil la-ech' ta directiva, jayib jabil la-ech' ta anciano, jayib jabil lajelav ta directiva de club, k'usi la apas. Nada de eso oy sbalil. Para salvación mu'yuk sbalil. Quiero que quede claro, para que xata pojele mu'yuk sbalil, para que ti jo' chapas presentar acredencial ta stojolal li Kajvaltike: K'elavil Kajval, desde ta jmuk'tot adventistatik, ti jtote, ti jo'one ta cuna adventista livok', yu'un desde ta jch'inal. Al fin de cuentas, k'uchel ta xal ta versículo 7: Pero cuantas cosas eran para mí ganancia, kaloj me oy sbalil, xi li Pabloe. Kaloj me oy sbalil ti va'yelane. Pero k'aluk laj kojtikin li Kajvaltike, k'usi laj yal: Los he estimado como pérdida por amor de Cristo. Pero k'aluk laj ka' cuentae, ch'abal k'usi sbalil ta sventa, ta stojolal li Kajvaltike. K'u'un cha'al mal xkaltik. Es que la única forma para que jtatik pojel, para que jtatik la salvación, solamente ja' ti mi jo'tik ta xkak'batik, ta jpat ko'ntontik, ta jch'untik li Kajvaltike. Porque la única justicia que vale, li único sbalil ti amtel, buch'u la spase a la perfección es Cristo. Li jo'tike abol jbatik. A veces ti jo'tike ja' chelan ta jpat ko'ntontik por nuestras obras. Pero laj yal li Pablo, ta skotol li taje konem mu'yuk sbalil. Y entonces, kermanotak, ese es el extremo. Pero k'u cha'al laj kaltik xa, ti ta sk'op li Kajvaltike yu'un ja' te sk'an jpat ko'ntontik. Pero por otro lado, k'u cha'al laj kaltik xa, por otro lado xtokne, hay mucha gente, hay muchos cristianos en ese tiempo que kuxulotik ta xalik: Ah, entonces un cham mu'yuk xa sbalil, mu'yuk xa k'usi, ta jtentik komel ta jvalopatik ti sk'op o ti smantaltak li Kajvaltike. Mu, sk'an ti pukuj oy un equilibrio. Chkaltik ava'ik, para obtener la salvación mu'yuk k'usi xu' yan jpat ko'ntontik que solamente en Cristo Jesús. Pero una vez que jo'tik ta jtatik, ta jch'untik, ta jch'amtik li Kajvaltike, mu'yuk buy xa chijkuxiutik de tal manera o igualmente ti k'u yelan kuxulutik li ta vo'ne. Sino que tiene que tsk'an jun cambio, tiene que tsk'an k'uyen chijkuxi de acuerdo ta svoluntad li Kajvaltike. Por eso laj yal el apóstol Pablo, el apóstol Pablo laj yal: Por la fe ta jtatik ti spatobil ko'ntontik, por fe ta jtatik ti lekilale. Pero luego ta sjak' el apóstol Pablo: ¿Luego por la fe invalidamos la ley? De ninguna manera. Mu'yuk buy ta jeltik komel ta be, xi li apóstol Pablo. Entonces, ¿k'usi xtun o un cha li sk'op li Kajvaltike? Li ta jch'amtik li Kajvaltike es por fe y ta jtatik li pojele. Ahora, como la jtatik li pojele, luego ta jpastik invalidar li sley li Kajvaltike. Aquí me refiero a los 10 principios eternos, mandamientos de Dios, incluido el sábado, incluido el cuarto mandamiento, incluido el segundo mandamiento. ¿Ta jpastik invalidar? Claro que mu'yuk. ¿K'usi xtun o la ley entonces? Xi laj yal el apóstol Pablo: Jo'one, xi, mu'yuk bu laj kojtikin que mulil li codicia jechuke, ti manchukuk ta xal li ley: No codiciarás. K'uyen chkojtikintik li mulile, k'uyen chkojtikintik li k'usi chopole, ja' k'alaluk vo'tik ta jk'eltik, ta jchantik li sk'op li Kajvaltike. Jech k'u cha'al jun ejemplo, k'u cha'al oy laj ka'i jun ejemplo ta xal: Li leye, xi, ja' k'u cha'al jun diagnóstico, jech k'u cha'al jun estudio. K'alaluk oy achamel, k'alaluk oyot ta alguna enfermedad, ¿k'usi ta xal li doktore? Ta jk'an chalok'es aestudio, ta jk'an, bueno, ya te xa tspas indicar ti doctor k'usitik estudio sk'an xlok', sk'an chabat ta laboratorio. Ahora ta jak'bot, ¿k'usi chtun o li estudio, k'usi chtun o li laboratorio chijbatutike? ¿Me ja' tey ta jtatik jpoxiltik, me ja' tey chijpoxtajutik o? Mu'yuk, mu'yuk, mu'yuk chijpoxtajutik. Pero ¿k'usie? Tey ta jtatik ta ilel, tey ta jtatik ta ojtikinel cuál es nuestra condición. Nuestra condición. Y entonces me laj kojtikintik cuál es nuestra condición, entonces chijtal ta stojolal ti jpoxtavanejne, entonces ta xiyalbutik: Esta es la solución de tu problema, esta es la solución de tu enfermedad. Por eso el apóstol Pablo la spas comparar li sley li Kajvaltike k'u cha'al jun espejo. Jech k'u cha'al jun espejoe mu'yuk buy, bueno, li jun espejoe naka no chak' avil, naka no chak'bot avil k'u yelan asat, k'u yen avelov, k'u yen oyot. Pero mu'yuk buy ta xtun para que xa stuk'ibtasot. Me oy k'usi bonol asate, mu'yuk buy chatsak li espejo chajuxilan ta asat, mu'yuk, tiene que tsk'an vo', tsk'an xapok aba. Li espejoe naka no'ox chak' avil, li k'u cha'al li estudios, li laboratorio laj kaltike, naka no'ox chak' ta ilel cuál es el diagnóstico. Ahora li vo'tike, ¿k'usi xtun o li ley tana li vi? Ja' ta xkiltik, ta jtatik ta ilel k'u yelan oyutik, k'u yelan kuxulutik, cuál es nuestra condición. Y entonces me laj kojtikintik cuál es nuestra condición. Entonces chijtalotik ta stojolal li Kajvaltike y ja' solamente en Cristo encontramos la solución. Bueno, spas avanzar el tiempo, pero ta xalbutik ta versículo 12: Ma'uk yu'un jtaoj xa ek, xi el apóstol Pablo, ma'uk yu'un jtaoj xa, no que lo haya alcanzado ya, ni que ya sea perfecto, sino que prosigo por ver si logro asir aquello para la cual fui también asido por Cristo Jesús. Li mu'yuk bu yu'un jtaoj xa, mu'yuk bu yu'un tuk'un xa. Pero una cosa hago, xi ta xal ta versículo 13, ja' ta xkikta komel ti k'usi komem xae y prosigo a la meta. Así que li Kajvaltike, li perfección, porque li chk'opoj ta perfección el apóstol Pablo, xi ta xal ta versículo 13: Hermanos, yo mismo no pretendo haberlo ya alcanzado, pero una cosa hago, olvidando ciertamente lo que queda atrás y extendiéndome a lo que está delante, prosigo a la meta, al premio del supremo llamamiento de Dios en Cristo Jesús. Así que todos los que somos perfectos, ta nakastal chijbatutik en la perfección. Ma'uk chkal ke yu'un lekun xa, ma'uk chkal ke yu'un jtaoj xa ti lekilale, pero ¿k'usi ta jpas? Una cosa hago, prosigo a la meta, solamente confiando en la gracia, solamente k'alaluk ta jpat ko'ntontik plenamente ta stojolal li Kajvaltike. ¿K'uyen ta jtatik li salvacione? Solamente ta slekilal ta yutsilal ti Kajvaltike. ¿K'uyen ta jtatik ti lekilale? Solamente ta stojolal Kajvaltik. An, ¿k'usi jlekilal ti vo'one, k'usi kutsil ti vo'one? Ch'abal. Pero una vez confiando en Cristo, avanzo un poco más, un poco más y un poco más hasta llegar a la estatura de Cristo. Vo'one abol jba, vo'one mu'yuk kutsil, mu'yuk jlekil. Pero una cosa hago, prosigo a la meta. Un día sí, otro también, avanzo otro poco, conozco, hablo de Cristo, testifico de Cristo, busco de Cristo, ta jsa' batel jujun k'ak'al li Kajvaltike. Y entonces yakal chinopaj batel al supremo llamamiento que Dios yak'oj talel ta jtojolaltik. Pero ¿buy plenamente ti jpatoj ko'ntontike? Ja' ta stojolal ti Kajvaltike. Ta stojolal ti Kajvaltike. Por eso laj yal el apóstol Pablo: Muyubajanik, regocijaos, gozaos en el Señor. Muyubajan. Porque k'aluk chavilbe slekil yo'nton ti Kajvaltike, stuk'il ti Kajvaltike, k'aluk chapat avo'nton en la justicia de Cristo, ma'uk chapat avo'nton ti ta avutsilal, ti ta alekilale, la victoria es segura, pero confiando solamente en Cristo, no en nuestras obras. No, ma'uk ta j-obratik, ma'uk ta kutsiltik, ma'uk ta jlekiltik, sino que ja' mi laj jpat ko'ntontik ta stojolal li Kajvaltike. Y ti mi laj jpat ko'ntontik ta stojolal li Kajvaltike, entonces li vo'tike ti k'usi sk'an jpastike, mismo laj jchantik xa onox li semana, mismo Kajvaltik ta xak'butik tanto el querer como el hacer por su buena voluntad. Ti mi vo'ot chak'an lek kristianoot, lek jch'unolajelot, mu xapas preocupar, sk'an jpas le' bi, sk'an jpas le' bi, sk'an jpas le' bi, hay tantas reglas k'usi sk'an jpas. Mo'oj. Pato avo'nton ta stojolal Kajvaltik. Cristo ja' ta spas producir tanto el querer como el hacer. Ja' to avak' kuenta jun k'ak'al xko'laj atalelal k'ucha'al Kajvaltik. ¿K'u cha'al? Porque laasa' todos los días, porque laapat avo'nton ta stojolal y ma'uk laapat avo'nton ta atojolal. Ma'uk laapat avo'nton ta avutsil, ta alekil. Y entonces k'ucha'al laj jchantik en el estudio anterior, ta jpastik reflejar la luz y el carácter de Cristo. Ma'uk yu'un ta jsa' ta persa, porque mi ta jpas ta jtuk, ti mi chkak' persa, chkak'be yipal ta jcapacidade, nunca buy ta xkojtikin la victoria. Pero k'alaluk ta jpat ko'nton ta stojolal Kajvaltik y Kajvaltik chlik abtejuk ta jtojolale, cada día voy perfeccionando. Ja' no'ox ta jchantik este estudio. Kajvaltik xchi'inot, Kajvaltik xchi'inotik, Kajvaltik xak'butik su bendición.